ꓥ ꓪ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓠꓽ ꓠꓲꓹ ꓬꓲ ꓓꓽ ꓟ ꓠ ꓪ ꓢ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓡꓰ ꓫꓵ ꓐꓰ ꓙꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓓꓳꓹ ꓟꓴ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓳˍ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓗꓪ ꓬꓰ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓙꓰ ꓙꓳˍ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓙꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓡꓳꓸ ꓗꓴꓸ ꓝꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓐꓷˍ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓢꓷꓸ ꓔꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓖꓪ ꓐ ꓡ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓖꓪ ꓐ ꓡ ꓟ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓐ ꓡ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓕꓲ ꓠꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓠ ꓔ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓐꓯˍ ꓥꓳ ꓟꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓟꓴ ꓢꓯꓼ꓾ ꓟꓴ ꓢꓯꓼ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓢꓯꓼ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓖꓶ ꓖꓶ ꓔꓶ ꓦꓳ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓟ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓔꓶ ꓓꓳ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓔꓲ ꓞꓳ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓴ ꓢꓯꓼ ꓔꓲ ꓞꓳ ꓐꓷˍ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓡꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓟꓽ ꓝꓲˍ ꓟ ꓣꓳ ꓓꓳꓹ ꓟꓴ ꓕꓳ ꓶ ꓔꓲ ꓦ ꓥꓪ ꓞꓲ ꓦꓲ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓓꓴ ꓔꓲ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓢ ꓢꓯꓼ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟ ꓥ ꓠꓬꓲꓽ ꓞꓳ ꓔꓶ ꓦ ꓥ꓿ ꓠꓬꓲꓽ ꓞꓳ ꓔꓶ ꓦ ꓠꓬꓲꓽ ꓞꓳ ꓟ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓥꓳ꓿ ꓮꓽ ꓟꓲ ꓫꓵ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓟꓽ ꓚꓬ ꓪ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓓꓳꓹ ꓟꓴ ꓕꓳ ꓶ ꓔꓲ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓠꓬꓲꓽ ꓢꓯꓼ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢ ꓠꓬꓲꓽ ꓞꓳ ꓔꓶ ꓦ ꓢ ꓠꓬꓲꓽ ꓩꓴ ꓟꓴ ꓫꓵꓽ ꓔꓲ ꓚꓱꓹ ꓟꓳ ꓪ꓿ ꓮ ꓟ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓟꓽ ꓟꓶ ꓔꓲ ꓦ ꓢꓲ ꓟꓳ꓿ ꓮ ꓡ ꓠꓬꓲꓽ ꓢꓯꓼ ꓗꓪ ꓥ ꓡꓰ ꓥ꓾ ꓢ ꓢꓯꓼ ꓗꓪ ꓥ ꓡꓰ ꓥ꓾ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓠꓬꓲꓽ ꓞꓳ ꓔꓶ ꓦ ꓡ ꓡꓰ ꓠꓬꓲꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓦ ꓡꓱ ꓬꓰ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓮ ꓟ ꓠꓬꓲꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓕꓽ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓟꓳꓻ ꓡ ꓪ ꓟ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓢꓶꓽ ꓡꓰ ꓔꓳꓸ ꓕꓲ ꓟ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓟ ꓡꓴ ꓟꓽ ꓓ ꓟꓳ꓿ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓟ ꓗ ꓕꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓢꓯꓼ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓚꓵꓹ ꓠꓬꓲ ꓠꓽ ꓔ ꓥ꓿ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓢꓯꓼ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓚꓵꓹ ꓠꓬꓲ ꓠꓽ ꓔ꓿ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓽ ꓦ ꓥ ꓠꓬ ꓮ ꓦ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓟ ꓮ ꓟꓴ ꓮ ꓦ ꓠꓽ ꓔ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓔ ꓣꓳ ꓢꓯꓼ ꓟ ꓗꓷ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓢꓯꓼ ꓟ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓟꓶ ꓠꓬꓲ ꓠꓽ ꓔ ꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓚ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓢꓯꓼ ꓟ ꓔꓯ ꓖꓪ ꓜꓰ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓢꓯꓼ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓚꓵꓹ ꓠꓬꓲ ꓠꓽ ꓔ ꓥꓳ꓿ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓔ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓞꓳ ꓐꓯ ꓥꓪ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓚꓵꓹ ꓠꓬꓲ ꓠꓽ ꓔ꓿ ꓢ ꓔꓯ ꓞꓳ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓢ ꓬꓲ ꓢ ꓟ ꓬꓲ ꓓꓴ ꓔꓲ ꓔꓶ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓚꓵꓹ ꓠꓬꓲ ꓠꓽ ꓔ ꓫꓵ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓟ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓢ ꓗꓷ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓠꓽ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓕꓲ ꓗꓹ ꓧꓶꓽ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓵ ꓣꓳ ꓡꓴꓽ ꓓꓴ ꓥ ꓐꓯ ꓦ ꓥꓳ ꓟ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓟꓬꓲ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳ ꓡꓳ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓚꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓡꓴꓽ ꓠꓽ ꓔ ꓥ꓿ ꓗꓸ ꓦ ꓠꓽ ꓔ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓥ ꓠꓬ ꓢꓯꓼ ꓢꓰꓼ ꓠꓽ ꓔ ꓥ꓿ ꓢꓯꓼ ꓢꓰꓼ ꓠꓽ ꓔ ꓥ ꓠꓬ ꓟꓶ ꓟꓽ ꓓ ꓐꓱ ꓫꓵ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓥ ꓟ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓦ ꓓ ꓐꓯ ꓓ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓦ ꓟ ꓓ꓿ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓔ ꓛꓲ ꓔꓲ ꓡꓰ ꓶꓻ ꓠꓬꓲ ꓠꓽ ꓔ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓢꓯꓼ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓗꓸ ꓡꓳ ꓦ ꓠꓬꓲ ꓗꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓸ ꓡꓳ ꓦ ꓠꓬꓲ ꓗꓸ ꓦ ꓕꓲ ꓗꓹ ꓡꓳ ꓦ ꓕꓲ ꓗꓹ ꓦ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓔꓲ ꓑ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓟ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓢꓯꓼ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓢꓯꓼ ꓟ ꓦ ꓡ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓟ ꓶꓻ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓔ꓾ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓟ ꓦ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓢꓯꓼ ꓟ ꓠꓲ ꓟꓶ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓔ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓡꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓡ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓧꓶ ꓥ ꓕꓲ ꓚꓳ ꓧꓶ ꓕꓲ ꓘꓴ ꓔꓶ ꓠꓴ ꓠꓲ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓟ ꓮ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓧꓶ ꓡ ꓠꓹ ꓔ꓾ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓮ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓧꓶ ꓡ ꓠꓹ ꓔ ꓥ ꓐꓱ ꓫꓵ ꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓔꓲ ꓥ ꓪ꓿ ꓝꓮꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓹ ꓪ ꓥꓪ ꓗꓪ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓚꓳ ꓓꓴ꓾ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓚꓳ ꓓꓴ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓓꓴ ꓓꓴ ꓤ ꓚꓳ ꓓꓴ ꓖꓶ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓒꓴ ꓶ ꓟ ꓓꓴ ꓓꓴ ꓤ ꓔꓲ ꓚꓳ ꓓꓴ ꓥ ꓠꓬ ꓮ ꓫꓵ ꓫꓵ ꓚꓳ ꓓꓴ꓾ ꓮ ꓫꓵ ꓫꓵ ꓚꓳ ꓓꓴ꓾ ꓮ ꓫꓵ ꓫꓵ ꓚꓳ ꓓꓴ ꓔꓲ ꓐꓱ ꓫꓵ ꓥꓪ ꓟ ꓥ꓿ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓟ ꓗꓳ ꓗꓪ ꓤ ꓓꓴ ꓔꓲ ꓚꓵ ꓫꓵ ꓫꓵ ꓚꓳ ꓪ ꓡꓳ ꓫꓵ ꓙꓳ꓾ ꓓꓴ ꓓꓴ ꓤ ꓚꓳ ꓪ ꓡꓳ ꓫꓵ ꓙꓳ꓾ ꓮ ꓟꓶ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓬꓲ ꓔ ꓟꓳ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓔꓶ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓮ ꓟꓲ ꓫꓵ ꓟꓲ ꓐꓯ ꓦꓳ ꓟꓳ ꓔꓲ ꓡꓲ ꓙꓲ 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 ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓔꓶ ꓓꓴ ꓥ ꓪ꓿ ꓮ ꓗꓹ ꓟ ꓕꓲ ꓐꓬ ꓥ ꓪ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓟꓳꓻ ꓢ ꓠꓲ ꓚ ꓚ ꓔꓶ ꓠꓹ ꓡꓳ ꓔꓲ ꓠꓴ ꓡꓲ ꓚꓵ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓟꓶ ꓪ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓫꓵ ꓟ ꓔꓯ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓬꓲ ꓗꓳꓹ ꓐꓱ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓬꓲ ꓗꓳꓹ ꓐꓱ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓡꓲ ꓞꓲ ꓗꓷ ꓟ ꓬꓲ ꓗꓳꓹ ꓐꓱ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓮ ꓓꓽ ꓟ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓪ꓿ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓢꓴ ꓕꓴ ꓒꓲ ꓓꓴ꓾ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓢꓴ ꓕꓴ ꓒꓲ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓪ꓿ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓢꓴ ꓕꓴ ꓒꓲ ꓓꓴ ꓔꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓕꓲ ꓚꓬꓴ ꓖꓪ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓾ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓕꓲ ꓚꓬꓴ ꓧꓳꓽ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓿ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓢꓴ ꓕꓴ ꓒꓲ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓘꓶꓸ ꓛꓲ ꓟꓽ ꓥ ꓞꓲ ꓬꓲꓼ ꓡꓯꓼ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓥꓪ ꓐꓳ ꓓꓴ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓢꓴ ꓕꓴ ꓒꓲ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓜꓲ ꓐꓰ ꓠ ꓡꓳ ꓓꓴ ꓬꓲꓼ ꓡꓯ꓿ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓢꓴ ꓕꓴ ꓒꓲ ꓓꓴ꓾ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓢꓴ ꓕꓴ ꓒꓲ ꓓꓴ ꓐꓯˍ ꓟ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓡ꓿ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓗꓳꓹ ꓗꓪ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓮ ꓟꓬ ꓶꓻ ꓶˍ ꓟ ꓮ ꓐꓶ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓶꓻ ꓶꓻ ꓔ ꓥ ꓢꓷ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓕꓽ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓢꓴ ꓕꓴ ꓒꓲ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓢꓷꓸ ꓠꓽ ꓔ ꓟ ꓥ꓿ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓶ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓡꓰ ꓫꓬꓹ ꓔ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓶ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓲ ꓫꓬꓹ ꓦ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓥ꓾ ꓬꓲ ꓟꓳꓻ ꓥ꓾ ꓬꓲ ꓑꓯꓸ ꓠꓲ ꓫꓬꓹ ꓪꓴꓸ ꓫꓵꓽ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓮꓽ ꓢꓳ ꓕꓲ ꓗꓳꓹ ꓮꓽ ꓢꓳ ꓕꓲ ꓗꓳꓹ ꓗꓪ ꓮ ꓟꓬ ꓶꓻ ꓶꓻ ꓔ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓟꓴ ꓛꓳ ꓶ ꓶ ꓔꓯ꓾ ꓢ ꓶ ꓶ ꓔꓯ꓾ ꓡꓲ ꓶ ꓶ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓳ ꓟ ꓥ꓿ ꓮ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓠ ꓐꓽ ꓢ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓶ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓠꓬ ꓮ ꓟꓬ ꓥ ꓟ ꓕꓲ ꓶ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓥ꓾ ꓬꓲ ꓟꓳꓸ ꓥ꓾ ꓬꓲ ꓑꓯꓸ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓶ ꓢꓷꓸ ꓠ ꓔꓳꓸ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓥ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓗꓳꓹ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓶ ꓠꓬ ꓮ ꓟꓬ ꓙꓳˍ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓔꓲ ꓓꓵꓽ ꓚꓱꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓗꓳꓹ ꓕꓲ ꓗꓳꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓶ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓙꓳˍ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓞꓰꓻ ꓥ꓾ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓟꓳꓸ ꓥ꓾ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓑꓯꓸ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓡꓰ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓠ ꓔ ꓥꓪ ꓘꓶꓻ ꓕꓲ ꓘꓶꓻ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓔꓲ ꓓꓵꓽ ꓚꓱꓹ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓵ ꓥ ꓡ꓾ ꓬꓲ ꓛꓲ ꓥ ꓡ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓠ ꓔꓳꓸ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ ꓟꓴ꓿ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓠꓬ ꓖꓪ ꓥꓳꓽ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓶꓹ ꓥꓳꓽ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓛꓲ ꓟ ꓔꓲ ꓵ ꓶ ꓡ ꓬꓲ ꓵ ꓟ ꓔꓲ ꓒꓬꓽ ꓶ ꓗꓷ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓔꓯ ꓛꓳꓼ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓮ ꓟꓬ ꓛꓲ ꓮ ꓟꓬ ꓵ ꓥ ꓡ꓾ ꓮ ꓟꓬ ꓛꓲ ꓮ ꓟꓬ ꓵ ꓥ ꓡ꓾ ꓮ ꓟꓬ ꓶꓹ ꓶꓹ ꓠ ꓔꓳꓸ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓟ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓢꓷꓸ ꓠ ꓔ ꓥꓳ꓿ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓛꓳꓼ ꓛꓲ ꓛꓳꓼ ꓵ ꓫꓵꓽ꓾ ꓢ ꓵ ꓢ ꓛꓲ꓾ ꓡꓲ ꓵ ꓡꓲ ꓛꓲ꓾ ꓠꓬꓲ ꓵ ꓠꓬꓲ ꓛꓲ ꓙꓳˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓥ ꓪ ꓮ ꓟꓬ ꓵ ꓵ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓛꓲ ꓛꓲ ꓠ ꓔ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓠ ꓔ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓪ ꓟꓴ꓿ ꓕꓱ ꓟꓬ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓬꓲ ꓢꓴ ꓕꓴꓽ ꓒꓲꓽ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓷꓸ ꓖꓶ ꓝꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟꓬ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓬꓲ ꓢꓴ ꓕꓴꓽ ꓒꓲꓽ ꓓꓴ ꓐꓯˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓽ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓓꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓡꓰˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ꓾ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓒꓶꓻ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓟ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓪ꓿